Ricardo. Ricardo. Ricardo, mayta kanki? Wakakunkiyari. Ricardo. Na rikuni mayta rishkapash. Mayta rishka? Kaparimanka, pero ñukanchikmanta ña partirishkaka. Ricardo, mayta rishka? Mayta rirka? No sé, mayta rishka, kayta urayman manllani, kakaman kaytarapish hawaman rishka kanashnallaka. Haku nishkami rina karka paypash. Puñushpa manllanayta muskurkani. Ricardo. Kapari, kapari, sinchi. Ricardo. Ñampa wakli, wakli ña, comadre. Mayta rishka? Berna, shamuy. Yawarmari. Alalay, kaykunapi cierto yari. Imarkushi shinarka? Rikuyari, rikuy. Kaykunapi yawar. Ricardota wañuchishkari ima kashpa cuerpoka. Rikuy kashna yawarkuna yanka rishkallamari. Mayta rishka? No sé, ñukaka. Ñawpaman maskanapa rishun. Na, ñukaka na rinayanchu, ñukataka ushashka manchanayan yawarta rikushpa. Riki, ñukaka rikrinillami, haku, hakulla ñukaka. Haku. Rinima, rinima ñukaka. Haku maskashun. Ricardo. Berna, tikramuy. Ricardo. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Kunan sí. Ala, kayka ñuka kumpakunapa pintumari. Kaypimi kaykunataka gulpi mikushka, razón mana tarishpa purishkani. Kunan de gana chayshuk kumpatapish sakishpa shamushkani. Tikrashalla, maypishi ñukapa. Berna. Berna. Berna! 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 Segundo. Segundo. Berna. Imashkata kanki yari? Berna. Imasharka yari? Hatari. Yari, yari. Pita imasharka yari? Chificha puri. Kanta chaynipimari ñukanchik kumpakunata gulpi wañuchishka kashka, kanta de gana sakishkani yashpamari kutin tikramukurkani kanpaman. Chificha purikunmi. Kayta uyanki. Kayta cuidanki. Ama kichuchun sakinkichu chifichaman. Kaytachu cuidasha? Kayka ninan mutsurishkami. Kayta chificha kichushpaka gulpi gulpi yakuta apashpa rinkami kayka. Gulpi gentekuna yaku illami kidanka. Ya. Cuidanki, apanki. Ya. Uyashama. Apanki, kallpay, ñami shamukun chifichaka. Ñuka kallpay, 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 kallpay. Kallpay. Yapata rachun yapayta wañuchishka. Despierta, despierta. Ven conmigo. Ven conmigo. Has pasado la prueba. Te has entregado por completo para proteger la madera, proteger el agua. Ven conmigo. Ven conmigo. Imashtimi kayshuk kumpaka ama kay kaspitaka kichuchun sakinkichu, cuiday nishpami nirka, maypi ushashkakama ñuka cuidashpa katisha, maypi na ushashpa ña ushankakama defendina kani kaytaka.